As cre'n vlein daag oo yn Navy eisht? Oh, cha s'aym's, va'n caggey ec y jerrey, bunnys 1945 foddee. 45. As, aye, va mee girree magh ass y Navy ayns Hong Kong. Oh, right. As hie mee er ash just myr marrinagh ayns, v'eh a carrier. A carrier enmyssit Patroller, er lhiam pene. As tra dirree mee magh ass y Navy, cha row obbyr aym's, cha row veg aym's dy yannoo. As dy chooilley leih elley, v'ad braew ynsit er red ennagh roish my jagh ad stiagh ayn. Va Dick y Radlagh ayns y vanc roish my jagh eh stiagh. As hie eh er ash da'n vanc. As cha row veg aym's. As lurg shen, cha row veg aym's as cha row keird aym's er red ennagh dy yannoo. As hie mee er ash da ny lughtyn ayns shen, just jannoo cargo eddyr Mannin as buill elley. New Zealand Shipping Company v'eh. As hie mee ayns shen rish tammylt, just dy gheddyn starter. As lurg tammylt, va kuse dy leih girree magh ass ny magheryn ayns shen, as va mee abyl dy heet er ash as goaill toshiaght er eirinys. As va mee my eirinagh lurg shen rish tammylt foddey, derrey va mee girree magh ass yn obbyr shen. Va mee ro skee dy yannoo eh. C'raad v'ou gobbraghey er ny magheryn, just ayns y twoaie son y chooid smoo? Er yn eirinys? Ah, just er y voayl shoh. Aye. As va kirree as ollagh aym's. As va mee cur kied daue dy vreh as va ram lheiyee aym, as va mee cur kied daue dy yuighey voish ny booaghyn. As tra v'ad bunnys blein d'eash v'ad goll er creck dys yn abattoir. Shen yn keird va aym's ec y traa shen. As va mee gollrish ny shenn Vanninee ooilley, goaill toshiaght er y keayn as er ash er y thalloo. As croit aym. Shen yn obbyr aym's. As va sym mooar er y çhengey yn traa ooilley.